कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू निमन ओर्मारिन एन परिछादन। इन्ना एन नेपाल ता ओन्टा भाईस ती कछनखरकन। आस अनाइत बग्गे कत्थन नेपाल तन तिंगियस, असन एकसन एकसन कुँड़ुख़र रअनर और आर असन कुँड़ुख़ तिम कछनखरनर, इबड़ा गुट्ठिन उर्मिन तिंगियस, ओन्टा डंडी हूँ पाड़ियस। तो लगे मेना नेपाल ती बिसुन देव उराँवस गही कत्थन। हाँ भइयो, एकसते बआ लगदय नीन? एन नेपाल ती बिसुन देव उराँव। नेपाल ती बआ लगदय, नामे एन्दरा तिंगकय? बिसुन देव उराँव। बढ़िया। नेपाल नू एकसन रअदय नीन? नेपाल एन सुनसरी जिल्ला, अक्कुन तहले एन धरान नू रअदन, मेडिकल शॉप नू काम नन्दन। एन्देर शॉप नू? मेडिकल, मेडिकल शॉप नू। अच्छा, मेडिकल शॉप नू नलख नन्दय। तो मेडिकल शॉप नू एन्देर नीन नौकरी नन्दय का एन्देर नन्दय? अपनेम खोलकदम मेडिकल। वाह, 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 एकदम कुँड़ुख़र तरक्की नना लगनर एकदम। अपन ती मेडिकल दुकान कुल्लका रअदय, वाह, वाह। बहुत दव लग्गिया एन्ने कत्थन मेनर की। तो एन्देर फार्मेसी गुट्ठी नंजका रअदय? फार्मेसी तो मा नंजकदन, आइड नंजकन की, इंटर नंजकन की प्रैक्टिकल मंजा, ओंगी खातिर अपने तरा दोसरा ही लाइसेंस। अच्छा, दोसरर गही लाइसेंस ती कुल्लका रअदय। हाँ, हाँ। अच्छा, तो इय्या मेडिकल दुकान नू दवाई गुट्ठी चिआ खतरी डॉक्टर जे पर्ची चिअनर लिखनर की, तो एन्दरा दवाई चिअनर ई और एन्दरा नामे और इय्या कंटेंट्स एन्दरा मनी, तो अबड़ा गुट्ठिन बेगर पढ़चका बेगर फार्मेसी के सख देन तिनी। आद तो प्रैक्टिकल मंजा केरकी, सोब दिना दवा दुकान नू काम तरा 4-5 बरस। ओला अदिन एरते प्रैक्टिकल मंजा। अउंटा पढ़े मत्ते मा पढ़चकदम, प्रैक्टिकल तो कोहाँ है के बाचका लेके अत्रुन का हिसाब ते खुलतारा। तो पहले नीन दोसरर गही दवाई दुकान नू नलख नना लक्कय। हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, तो दवाई दुकान नू नलख नन्नुम नन्नुम निंगा गे आइडिया मंजा केरा कि एन्दर दवाई एकासे और मने अदिन बीसना गुट्ठी गही और दवाई गही कंटेंट्स गुट्ठी गही आइडिया मंजा केरा ख़ने फिर नीन शुरू नंजकय। हाँ, हाँ, जी। तो नीन तेंगा कि इदिन निंग्है दिमाग के रहचा दवाई दुकान खोलना गही का और निंग्है भइयो गुट्ठर का बाबा गर गही? एंगा सन्नी ती सोच रहचा कि मतलब पढ़ाई ओन्टा मतलब ख़ोख़ा रई भविष्य नू बाअलन ओन्टा मेडिकल लाइन नुम पढ़ोन बअना ही सोच उइचकन। अच्छा। लेकिन अब असन्नी फैमिली ही लोगन अबन्ती ओले आर्थिक समस्या गुट्ठी मरकी पोल्लकन मतलब फार्मेसी गुट्ठी लगन पढ़ा गे। अच्छा, नीन मतलब कि मेडिकल लाइन नू डॉक्टर चाहे फार्मेसी एन्ने गुट्ठी एजुकेशन होआ बेद्दा लक्कय, लेकिन कुछ मजबूरी मंजा, आर्थिक समस्या चाहे एड़पा गही समस्या ख़ने पोल्लकय। तो एन्देर नीन, हाँ, नीन 12वीं साइंस तीन पढ़चका रअदय? साइंस पढ़चकय ना, मेजर तो इकन पढ़चकय। अच्छा, साइंस पढ़चका रअदय। इद मतलब पोख़ता मंजा का नीन मानिम मेडिकल लाइन नू काला बेद्दा लक्कय। तो बहुत, बहुत बढ़िया निंग्है सोच रहचा। अक्कु मेडिकल डॉक्टर गुट्ठी गा पोल्लकय बना, फार्मेसी हूँ पोल्लकय नना, लेकिन अन्ती दवाई दुकान नीन कुल्लकय की निंग्है सपना पूरा नंजकय चिच्चकय, हैं? तो बहुत आलर, हाँ, तो बहुत आलर जैसे देहात तरतर गुट्ठी, चाहे कम पढ़चका लिखचका आलर, डॉक्टर सिन बेगर एदअम हूँ दवाई गुट्ठी खेंदा कानर, अरे सर्दी बुखार गही चिआ, नड़ी बरआ लगी, देखे टेबलेट चिआ, एन्ने बअनर की दवाई गुट्ठी नेअनर। तो नीन अबड़ा गुट्ठिन होले एकासे दवाई चिअदय? बेगर डॉक्टर गही पर्ची गही नीन अख़दय चिआ गे दवाई गुट्ठी तनी मनी? अन्नेम तो नॉर्मल मनी होले, अब नड़ी गुट्ठी मनी होले, अदिन तो अमक प्रैक्टिकल मंजा केरा नड़ी नू ई दवा लग्गो बने, ओन्टा अनुभव तो चिअदम किन्तु अन्नेम ता आगे मा मिली। अपना लोगर हिकनर, इन्ने से मंजकी रई, ले पोल्लकय में दागे नड़ी लग्गकी रई, कपड़े होले अमक चिअदम, ओन्टा थारी तो लिखनर, अब बानी मंजा केरा प्रैक्टिकल दा के करी। लेकिन बिना वजह एमागे मा मिलरई चिआ गे। अच्छा, मने बेगर डॉक्टर गही लिखचका गही, तनिक नीम मल चिआ बेद्दर दवाई एन्ने लगल। हाँ, एमागे मिलरई और अनुरोध हूँ मल्ला कि बिना डॉक्टर लिखते एमागे चिआ गे एलोड मल्ला। हाँ, तो धोखा मना ओंगी होन्ने नू, काहे कि नड़ी गा नना रकम ही बहुत सारा कारण मना ओंगी नड़ी बरना गही, कोहा बीमारी हूँ मना ओंगी, अत्तू नड़ी बरई, सर्दी बुखार ती हूँ बरई, कुक्क नुंजना ती हूँ बरई। तो नीन गा बआ पोल्लदय मला कि नड़ी एन्देरगे बरचकी रई और अंधुवारी दवाई चिचकी रई तो नड़ी गा दबरओ को, लेकिन बीमारी गा ठीक मल मनो। मा मनो। जैसे मलेरिया, है ना? हॉस्पिटल नू दाम पड़ार। हाँ, मलेरिया जैसे रई, तो मलेरिया नू बहुत आलर नम्है कुँड़ुख़र एन्देर नन्नर का आर बुखार गही दवाई मोख़नर चिअनर, कुक्क नुंजआ लगी चाहे नड़ी बरचा बअर की। तो एन्देर मनी का मलेरिया गा बीमारी मल काली, मलेरिया बीमारी मल काली, लेकिन आर गही जे नड़ी रई आद दवाई मोख़नर ख़ने दबारई काली। तो आर सोचनर कि कोड़े मंजकम। आ भितरे भितरे जो है ना, मलेरिया मोख़ी चिई खून गुट्ठिन, हन्नी गुट्ठिन, तले आलर खेअनर कानर। तो इबड़ा गुट्ठी ती नम्है कुँड़ुख़र गे बछरना चाहिए और नीम हूँ दवाई गुट्ठी उहारी अमके चिआ गुट्ठी, है ना? हाँ, और अन्ने मा चिअना चाहिए, अन्ने मोख़ना हूँ मा चाहिए, हाँ। जैसे हन्नी गही दवाई चिआ ओंगदर, जैसे कूल बिगड़ारा केरा, डिसेंट्री मना लगी। मने पैखाना मना लगी, तो ई सब, ई सब, है ना? तो कूल बिगड़ारना ती, हाँ, तो नॉर्मली, नॉर्मली, नॉर्मली हम बता सकते हैं। हाँ, तो अबड़ा गुट्ठिन तनी सुन चिआ ओंगदर कि चलो डिसेंट्री मना लगी, तो इदिन एन्देर बअनर मेट्रोनिडाजोल गुट्ठी एन्देर नामे दवाई गही। तो अबड़ा दवाई गुट्ठिन नीम चिआ ओंगदर। हाँ। तो बहुत, बहुत बढ़िया नीन पेसा नना लगदय। तो निंग्है दवाई दुकान अक्कुन एकासे चलरआ लगी, कोड़ेम चलरआ लगी? ठीकेम चलरई। लॉकडाउन तो अक्कुन थारी भीषण मोटा महामारी रोग, लॉकडाउन रई, ओंगे खातिर अब मेडिकल तो मान तो मल्ला, तब भी अब पहले लॉकडाउन नू कुछ डाउन रई। अच्छा, तो दवाई दुकान ती निंग्है पैसा गुट्ठी ढिबा खूब बरआ लगी? मनी काली थोड़ बहुत अब मेडिकल ती। तो नीन जे दुकान कुंडकर रअदय, आद किराया नू होचकादय कि नीन अपन ती कमचका रअदय? एमा गे दूसरा किराया नू होचकादम भाड़ा नू, मतलब दूसरा ठाड़ा पादम ही कइया नू। अच्छा, तो हॉस्पिटल ये साइड नू रई। तो एन्दा बग्गे ये भाड़ा चिअना मनी? 10,000 महीना नू। 10,000 महीना नू, एकर माने नीन 10,000 गही किराया चिआ लगदय अदी, मतलब कि 50,000 का कमाबअदय होते, है ना, कम से कम महीना नू। का बग्गे हूँ कमाबअदय, लाखों कमाबअदय बेसे लगदय। आ बग्गे मनी का, एमा गे शेयर नू रअदम, संगरे खोलकादम, शेयर नू रअदम। और उन्टा ददस हूँ रअदस। अच्छा, तो निंग्है ददस मइय्याँ काम नन्दस? हाँ, शेयर नू रअदम। ओ, बहुत बढ़िया, नीम बिजनेस नना लगदर और नम्है कुँड़ुख़र एन्ने बिजनेस गुट्ठी नू तो चाँड़े मल काला बेद्दनर, नीम बहुत हिम्मत नंजकर अदिन हूँ मेडिकल लाइन नू, और बहुत कोहा कत्था हिके और नीम तरक्की नना, दिन प्रतिदिन तरक्की नना और हॉस्पिटल, मेडिकल दुकान नू और भी एक्स्ट्रा ये जे टेस्ट गुट्ठी नन्नर अबड़ा गुट्ठी नू फैसिलिटी बढ़ाबआ और निम्है दवाई दुकान नू आलर और भी बग्गे आलर बरओर। अदन सन्नी ते हैं सो मतलब मेडिकल लाइन नुम कालोन और उन्टा डंडी गुट्ठी पाड़ा गे बेस लग्गी एंगा सर। उन्टा मतलब नम्है कुँड़ुख़ समाज नू अक्कुन नेपाल नू भी कुँड़ुख़ डंडी गुट्ठी माउथर कानर, नम्है कल्चर ही डंडी गुट्ठी माउर की, अक्कुन जला करम डंडी गुट्ठी माउर की, बहुत दुख लग्गी। उन खातिर एन हूँ कोशिश नन्दन, डंडी गुट्ठी लिखदन गुट्ठी, पाड़दम, दो चार ठो डंडी गुट्ठी कमआ लगदम, एल्बम गुट्ठी हूँ कमरआ केरा, हाँ, क्या ठो। करम डंडी हूँ कमचकन। बहुत बढ़िया, बहुत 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 बढ़िया। नीन डंडी गुट्ठिन हूँ ध्यान चिआ लगदय और डंडी हूँ कमदय, पाड़दय। तो ओन्टा डंडी पाड़ा की मेनता, नम्है कुँड़ुख़र, ओन्टा डंडी पाड़ा की मेनता नीन। अच्छा, करम, एन्देर डंडी मेनतोन? हाँ, नीन निंगा गे एन्देर डंडी पसंद लग्गी अदिन हूँ मेनता, लेकिन कुँड़ुख़ डंडी पाड़ की। एंग्है वाला डंडी का एक औटी डंडी ही मेनता सकदन। एकाम डंडी हूँ, निंग्है डंडी हूँ, चाहे एकाम डंडी हूँ। एकदम ही बढ़िया से पाड़ा मुदा, अदिन हूँ पाड़ा। अच्छा, ठीक है न, दुई लाइन। हाँ, दुई लाइन, हाँ। जे दुई लाइन डंडी मेनतादन जे करम ही डे, हाँ, ताके। फर्स्ट डे दिन शुरुआत नंजका। हाँ, हाँ, ठीक है। आयो बबर बरा, जल्दी जल्दी बरा, नम्है करम धरम हिके, नन्दम स्वागतम यो। नन्दम स्वागतम यो। आयो बबर बरा, जल्दी जल्दी बरा, नम्है करम धरम हिके नन्दम स्वागतम यो, नन्दम स्वागतम यो। अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया पाड़कय। और अक्कु नीन कुँड़ुख़र गही बारे नू तेंगा के नेपाल नू एकसन एकसन कुँड़ुख़र नम्है ढेर बग्गे संख्या नू, एका एका अड्डा नू नम्है कुँड़ुख़र नेपाल नू रअनर। अक्कुन जला नेपाल नू जे अउर संस्था गुट्ठी, अक्कुन कुँड़ुख़ संस्था, एक दुई ठो कुँड़ुख़ संस्था गुट्ठी हूँ रई, लेकिन नम्है ई एम्है नेपाल नू एक्चुअल डाटा मा ओथरआ पोल्लनर कुँड़ुख़र के बग्गे। तब भी एमा गे अनुमान नंजम कि अब 2 लाख ती किय्या मनोर ई कि बग्गे, 2 लाख। अच्छा, तो मने गोट्टे सौंसे नेपाल नू 2 लाख मनोर। एंग्है बअना ई कि नम्है कुँड़ुख़र एका एका पहनी पहटा नू, अड्डा क्षेत्र नू न बग्गे रअनर। अदिन थोड़ा तेंगोय पहें जैसे नीन रअदय सुनसरी नू। अन्ने भोखरा ई बआ और अड्डा ई तो एकसन एकसन नम्है कुँड़ुख़र बग्गे बहुतायत नू ख़क्खरनर। सुनसरी जिला, भोखरा इद सुनसरी जिला में पड़ा रई, सुनसरी जिला बग्गे कुँड़ुख़र रअनर। अच्छा, और एकसन रअनर नम्है कुँड़ुख़र नेपाल नू? नेपाल नू और जना अब जिला तो बग्गे रई, 75 जिला, अक्कुन तो दुई जिला बढ़र मला, 77 जिला रई नेपाल नू। एन्ने के अब बेसी बग्गे कुँड़ुख़र नम्है सुनसरी जिला मंजर, तब मता निंगसी रास्ता भी मंजर, मोरंग मंजर केरर, झापा, कीर्ता मोड़ तरा। अच्छा। और महाकाली तरा। हाँ, महाकाली तरा, अच्छा। और काठमांडू तरा मल्ला नम्है कुँड़ुख़र? एड़पा तो मल्ला, पर नलख नना गे केरनर गुट्ठी, काम नना गुट्ठी। ओ, नलख गुट्ठी नन्नर, असन रअनर, है ना? तो निम्है नेपाल नू कुँड़ुख़र सादरी हूँ कछनखरनर का कुँड़ुख़ दिम कछनखरनर? सादरी तो एमा गे मल कछनखरदम, कुँड़ुख़ दिम कछनखरदम और अब नेपाल नू ओन्टा ई लैंग्वेज नेपाली भाषा बनी, एमा गे कछनखरदम, यूज़ नन्दम। हाँ, तो अदिन ती राष्ट्रीय भाषा हिके निम्है नेपाल ता, तो दिन का होर दिम। मतलब नम्है कम्युनिटी, नम्है समाज, असन एन्दरा कुँड़ुख़ दिम कछनखरदर, वाह। हाँ, एकदम प्योर कुँड़ुख़ कछनखरनर। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मतलब कि नीम कुँड़ुख़ कत्था के क्षेत्र नू एम्है राजी ती बग्गे आगे परदकर रअदर। हाँ, तो भाईरो और बहिन बगारो, विष्णुदेव उराँवस गही कत्था निमा गे कस लग्गी, आस नेपाल ती तंग्है कत्थन तिंगियस। एंगा उम्मीद रई निमा गे दव लग्गिया होतय, दव लग्गिया होले नीम ई वीडियो लाइक नना, और अगर नीम पुना रअदर होले ई चैनल सब्सक्राइब जरूर नना। जेनु एन पुना वीडियो ओन्द्रओन आद निमा गे खबर तपड़ेम अंड़सा ओंगो। बहुत बहुत धन्यवाद निमा गे ई वीडियो ईरका ओ लग्गी।